Mama wanje. Mukhaye wanje. Wakhalera oluseya shikwire ni shina? Tawe, ikhala mbere. Khalala khanze nende esala munzu. Khekhubolera kembaranga. Ekhulolanga nga uli namaparo shitululu. Khanze nende esala mberio. Shialo shino shili namakhuwa bana befu. Kwire mungo muno shina? Inyuma orulo ire nomukhulundu wanje. Tawe, efwe khuliwo. Kharulakho kho mubakofu bene bolusoma bashanje aba. Nano nokhucherera. Khabayo norukhuwa shitululu. Lakini khumalire. Ta, shesi ndawitsa ndisundukha. Ena amaparo. Akakhale na maparo kanyasinji. Menya sa nawe lakini nenganga omwana wanje efwe uyu. Nendola omwana uno, eshekholekha shikhali shindakhasinga sa omwana wanje obulayi nga obwana, nga bakhasi bashanje basinganga abana bakhana. Abashe olubaka lwe lwatekha lwosi. Nali khuyalia enkanakaninjia. Khole ndie? Shilinyasinje wenyene ta. Kata esie nendikho. Kata mungolobe, ndabere khurebekhwo, nobakho busy. Somanye, wamanya mbu owo mwenyu yebula niwibula? Ndakali kario. Lano, esie mbukanga sana nga abashianje sa bebule inyuma wanje. Batsire basheranga sa tsing'ombe nibanywa amabere. Efwe buli subuhi khubamenyeremo sa khubeunyaunyamo netsichupa amabere. Shikhunyala khusherakho tsing'ombe tsiefu mungo muno, etsirulire khumukhana wefu tawe. Likhuwa elo nalie mbolanga, siesi embukulunga tsinjendo, ekula shindakhuboolerekho nembukula oluchendo amukula alia. Omwana mwene wa nani oyo? Washaka oyo. Yesi shiyakhwererwe, kata ing'ombe yerere. Akhweresa tsing'ombe tsindayi tsine. Ndala yerere, yayetsere sa niyerere. Nane esie khurerekho omwana sa nosungakho naye akhwelesiakho mbu aparanga ari. Embaranga injira yokhubolamo omwana wanje alapara mbu, "Mama uno shiyanze nyira alwanyi ano." Enganakania abana isa yindi khandi nende eshindu shayetsere mbu digital shino. Omwana anyala okhubira liraba yatsia yakhubira mbu atsia okhufwa mbu shiombirire mbu ateshe. Shori omutsuru kubulamo isolo tawe. Omwana nowuwo. Omwana nali owuwo newe okhubukula jukumu liokhumwikhasia asi ma nomurebe mwana wanje oparanga orie. Ing'ombe ilwana iloleshera khumikhala. Ololakho mukhwana uno nacherera nakhwakho ripoti mbu mberekho nomundu, mundu aletsakhwo ano. Apo. Opokekho mucheni yesi yesa. Apo, nomwanga abolanga eshamunyali ololera khutuma. Pei. Mwana wanje. Khandi sholufwa ta. Winjira tsa khukhubolanga khuo nde papa uno. Bakhale babola mbu ureba ingwe arebera khumubiri. Wakhakhurebera sa khumubiri nomba nowakhola. Ebulafu nayo irie, owakhachendanga? Ndayi sa. Mbaye esie mwana wanje, ena amaparo khwiwe. Ewe niwe omusiani, khandi niwe omukhana. Nochendanga ebulafi, ounyilanga abasiani banje likha, ulabolangakho mama, mana omwana wanje mama ndakhusinga nibarulira khulala. Mama shebawunyala tawe. Nomundu akhurebakho elira? Ndakhali nde shida shino omundu akhaya okhureba elira. Nimbula nishakhubolanga alo nde papa uno. Khusunganga yesi fwesi khutsile tsinjendo tsia bandu. Khurundushe bosi naye nabakhakhutila omukhono bakhusakusulila khubakuli. Nolateba ta, maisha ni pole pole sana. Maisha ni pole pole. Maisha ni pole pole, lakini kumbuka ndakhukulekha mama wanje. Papa emanyire wangulekha. Kenya okhole amakhuwa ka mama wanje yakholanga. Wenya okhufwania orie mwana wanje? Newe sa wenyene. Wenya okhurera abetsukhulu nembulao, shenderakho abana bo ta. Ne lifwa liakhubira mbu wenya khufwa? Lifwa libira omundu ta. Khukhubola orio, olubaka lulwo, nga omwana wamukula oleya, mwasomanga naye, omwebulwa khulala, khwatsitsa nende mama namwiru mukliniki, mwana we ulia rembo, batsire amalia. Nabakhutonjerenje omunyo nabasa mwana papa uno yesi yatsire ewe olwabere mukhwe. Ne nawe ewe mwana wanje. Mwana washaka uno shimwakhabayanga naye kakaba. Baye. Saa hizi ako kwake. Ano mama, balia ni balia, nesie nesie. Maisha ni pole pole. Khakhubolerekho shina? Unyala okhubakho nomucheni mama, fwesi khwasangasibwakho omba nembolere mbu eshamunyali ololera khutuma, ishiri okhubukanakho kata khunjira okhu nende omwana weshisiani nochendanga nobolakho naye nomba tsiripoti nga tsiabana bandi bano khuwuliranga po. Mama yenera kata olateba ta. Ni mama nde papa ebareba. Reba. Embarekho onyala khumbakho ata abundu mbakhekho khasimba. Oshitsetse. Mwisundu khamurie. Luchima. Orecheresiekho shio mwana wabole. Nokhananga lemerere ikhairo kata okhumwengo. Mwana areba isimba. Oli nembili chibili. Tawe. Nano kaba nesie omukhana ano khandi umusia ndebulwa khasi yenyene. Mbare khusia numbekha khasimba kho ano khandi ikhala khomo sa. Isimba? Omwana omukhana yombakhanga wabo mama? Nano alo khonu ya nalali nese nesi uli sa ano sienyene. Mtoto. Ndiye saire kosa mundu. Lola mama. Amaparo koli nako namabi. Nolomba khasano isimba. Abandu bosi bolukhulona bosi balareba mbu efwe khulalushe. Shindu shino shishiri okhukholekhakho muluya muno ta. Okhuchachira ena? Kata emwende wandarola. Mama baye. Omwana omukhana yarebekho obuyangu bwokhumbakha isimba. Balabola oli nembiri. Oli omusatsa khandi oli omukhasi. Ni mwana wanje oli sa omwana omukhana. Endi omukhana nelekha sa babola lakini esie esabire. Omukunda ano onyala okhukabwa yes, lakini noteshere niwibule. Nikhulutsa abetsukhulu. Khunyala khukaba mwitsukhulu ano mukunda, hakuna shida, lakini ewe tawe. Mwana wanje, wakhapara orie? Watsire sukuli shina ibolanga mbo mukhasi akabwe ebwe wabuyangu yombakha isimba wabo? Mbi sukuli tawe. Ngebabire nase ndikomberekho mukhoro muno. Okhusoma okhunji khwo mwana uno yasomere paka bulafi. Ndakhubira kata mwana uno kholeshera ali mulala, khwesi khabetsa khulole findu fyachakire okhubira. Abasomere bosi bafwana bari? Bana okhwenya basoma khuchafu basoma efitabu. Shola chafuchia masomo tawe. Buno busiru bwo mwana wowo. Abasomere bosi bapiefu bari ta. Ai, ai. Sinjira rula ano noba nabolanga efindu fino esie shinyala okukubaliana nafo ta. Esie heshima ya wakhuweresia ni ndai. Lakini bolera omwana musiani uyo aleshe khwikulukunza erwanyi ta, yetse khumanye. Huyo mwanaume akuje tumujue. Norula ano notsiayo khumenya ebwene. Khandi okhubira khana ewe mba shano isi. Ndera matsi lekho khunde khubola nakaunya kano. Luchimba, bamwende wenyi bakhola bari? Wina wakholakho? Nomwana nakhakoyana arie, kata mama wandamukulikha shiyakoyana ari ta. Ndabola sa netsichiri, yayomere Simon kaka kaka. Mbi simba, mbi mba shano isi. Mwana abola shi? Sindi khole ndie bamwende. Mwana khandi khabere ari. Lola kembere mbaranga khandi maparo kanje kembere mbaranga khandi kabere mwiwe. Khandi wesi obola, khandi wesi waparenge. Nalola naye liparo lili arusia sa likhuwa. Achenda imbi amakana. Onyala okhulola omwosi wapara ni ifula khane ni lifumbi. Elekhesie khukasi lia khwoshoya. Lorule bulayi. Nobutinyu. Mwana uno khandi khakhabola eshindu shina, shina, shina abe. Nano ilangwa mbu imbako eshiro. Embara shichira nokhulanga ano, omukhana wefu akhureranga omusiani waye. Kabisa. Ano khakhulinde betse khulole bakhurerera kale nabetsire, betsa nende kale eno. Kabisa. Khandi omusiani wefu sa. Omwana yakholere likhuwa lia maana saidi. Khubera noyenga tsirika tsiaye mungongo omo, tsimwirushe, batsire okhutekha. Bateshere, naye nano nakhola likhuwa elo, aba akhwetsakho fwesi oluyali. Nano esie bana befu. Nyanga ino ni nyanga indi tofauti. Nyanga ino endi nende obuyanzi bushirire khuo. Nyanga ino endi nende obuyanzi bwitsule nende matumaini mbu enzi khunyola omukhwe. Omwana wanje atsi khunyola wayekhala. Nabwene. Omukoko nishieno mungo, narula natsia ari nokhura obulayi. Obulayi khandi nikhabi natsile. Ikhabi. Imali yitsanga. Yitsanga. Lakini niyekhale. Nomusiko. Nomusiko. Naye musiani wefu. Nomusiani wotsa nune ndi mubolakho naye. Muyayi oyo khusungakho tawe. Lakini eshindu nishirumirwe, khutiratirangakho. Nomundu urumanga, yani esie, kata nashiri khulolekha. Lakini khuburumishi bubwe, ndaminanga omuyayi oyo nomwana wabene omulayi. Omanye mwanefu, mwakhekhupia khushibi po. Mwakhekhupia khushibi, norema emikhonye, niwakema katara, warira abandu mitaro, nosomia omwana uno. Kabisa. Shikenya omwana uno khandi atsie khushipararia, khandi achake khunyakhana tawe. Tawe. Khandi arulenje eria mbu, "Papa ndayirakho, papa ndayirakho," fio fiene fio khwenyere tawe. Tawe. Lano, omwana wanje oyo, ndamusomia bulayi nga lwambere khusunga. Shinyala okhuchama atsie atamane tamane sa nende fibura khunjira tawe. Khandi omwana wa heshima. Kho kenya omusiani oyo naba niyetsa, ari yetse nende eshindu shiokhwechesia oluyali lwomukhana. Shomanyire eshitu shia kofula shinunanga mubana. Nani ifwe khukofule? Ano, fili nifyo fyo fyo khununa mani mubana bano, khwara amani kefu mubana ka bano. Bakhulinde. Obo mbalanga osunga makhuwa kandi kanjamisia. Shalom. Ndamina omuyambo papa uno. Asunganga makhuwa kokhulunjisia. Uno mukofu mulayi. Omukofu mulayi. Kenya kario. Nano mbere murebere mbu kuhusu warulanga ta. Arula ena. Shomanyi okhurula khale, omwana wenyu khutsia mwitala liomundu, kenya khuchungusie mbu abandu bano bamera barie, emilukha chiabu nichirena, khunyala okhwira omwana wefu mubalosi nomba ena khubolerekho khwarulanga. Lano elo nilio ndenyere omusiani uno nga yetsanga ari, ajitambulishe, tumujue kindani. Nikhushiri khutsiale, esie ngemanyire abasiani babu, mama yanje tsana, mwana ndakulikha mama. Ndakulikha mama wefu. Manyire. Lano betsekho, banyala okhuba niboperungwa khwimba, khumwe omwana omukhana anyala okhuria okhunzelesia amakhuwa nabolera abana babo. Nabwene. Betse bakhwekhokho obwitsulu, musiani uno yekhala ari, omanyire bakhutanangakho nende mukhwasi yabo. Kata esukari mpaka banywetsangakho. Balitsangakho, balumakho khushindu. Abasiani barangiriranga okhulia yukhwene khushiri. Lano, abalanje, abalanje. Ofutare papa. Ye mzee. Itsakho eno nende abashio. Itesa mwesi. Mpaka banyala khuba bamanyirekho shiosi shiosi. Wabolerekho, wabola. Ndio baba, shalom. Ni mtoto, mwana uno. Na bana mbazi. Ure no muno. Lano bana banje. Yes, sir. Shichira esie balanje bamubereyo. Manyire paka mubere nende cha muberekho. Lakini shimumanyire munyanga ino khutegemea omundu fulani. Lano. Ata wakhabasa khwipanga mumakhuwa kene ako kalaka. Babolanga mbu kata abashahidi bebangakho. Mwakhaba nimwatutakho, ano ninyabelesiakho khokho ABCD khuhusiana nende omucheni witsanga, omanyire ikhale sana ombumbumbu manye bakofu mbumbumbu namna hii. Mukhurakho bulafu mwakhwakho mubasi khwamanyakho neshina shitsirira. Khunyala khutsukhana elindi lilo lirira ilo ulilipangikhi ta. Kenya khwamanya. Esie mzee, lwanje ndema okhusungakho nomukhana wefu. Ehe. Lakini yamala yambire okhutulie sa khwifwire sa mbu khwitsa khulamulola alakhwelesia amanji. Uyu ni mwana wa heshima sana. Kata sesi wenda ano esubiri, ndikhulolakho kata omukhwasi wefu mwene afwana ori. Muleshe, muleshe omuba yenywe. Mukorwe mukhwasi yenywe omuwulire sana ne. Watoto. Khakhumulindi nyanga ya lero. Simukhubola lakini khuyikwa mupesa ta. Khandi kano nako khuchia. Bana befu isi shendolanga ano. Abana banje bano shibalambe nende omukhana wabo ta. Enywe mumanyakho mbu omukoko nobulire. Mukoko nobulire. Khandi omukoko neshirundu. Bamanyire ta. Nolalamba nende omukoko wuwo olali olanyola ori, nane efwe khwexpectanga isa ino mukhwesia iripoti mbu omusiani uno yamera ari, yamera. Khandi mwesi mubola mbu mukorwe nomucheni mwenywe. Anenywe. Mzee. Mmenyasanga basamaywa namna hii. Yaani efwe khuparanga mukhureranga yaani iripoti, musiani uno yamera ari, mwesi bula shamanyi. Tokeni hapa. Tokeni. Tsie mukutane na mukhwasi yenyu mukhurere omucheni. Then mungoje huko kwa barabara. Bana, bana. Isaino runo shirumanyire ta. Rukhoyera okhutserera imali rurera, khandi rukholanga efindu findi filakhoyera. Abana basinyanga eno tsino bekhola efikuluru bure kabisa. Bana, lakini esie shiri khumulakho nomusiani bwana, shiokhurula nemumanya. Mbe nyo mwakhamulakho nomusiani. Ese kata ndakholakho connecting nende makuba, lakini fyamala fyanyalikha ta. Mala arambe. No sana. No sana. No. Manyire wa omukhana olangungwa Felo, ewabo ni yena? Felo, Felo. Felo mwera muno ta. Mara shokhumanyire siye ta. Mwana shokhumanyire ta. Khulonda sa khunjira khuno ni khulano, nikhukotoshera ano. Felo. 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 Felo mumanyire kakachi? Shemanyire ta. Mwana esi ate shaulira. Abula. Felo ta. Aundi anyala okhuba omwana wawe. Nomba papa waye lira yani? Okhukhonyela lwangu. Mwana, papa yalanga mbu wina? Abo babola mbu Sakwa. Eh, Sakwa. Sakwa. Abo bano nabasenje nyene. Oh, Sakwa, simuli obubi ta. Lwa mbu muli mwenya khula mungo mwa Sakwa, muli obubi ta, khandi shibabakosie ta. Khumuli sa khunjira ikhoyere. Lakini Sakwa omukhumwana ulangwa Felo ta, omwana omusiani ta. Mbwe? Abanyala babasenje. Omanye ata khulindanga busa abacheni, nefu khulinda abacheni. Baliwo bakhulindanga bakenyekhana babe bio. Sasa, sendi. Ulonda khunjira khuno. Injira ino no litala lia mwana wala bawurre. Shinaleta. Murre. Achende muri, khuba khwabakoba, lakini baliwo abacheni bakhulindanga, mbara khulwa khubukana nabo. Bano paka ni basenje. Eh, hano khulinde sa betsanga. Bana tana bekhale yu. Khulinde khwachonya. Mbaseima. Eh, mama. Nokhafwalira orie? Senza kwenda bacheni bakhakhupira isimu bolere, nza khubabukule. Arakishakho. Sawa. Lujimbo. Lujimbo. Hello. Burakheno. Simbulamwa, bukulenga kabaketse. Mbulanga lenya mukhono mwa. Ninyanga ke. Arangirire okhwitsa nende bamulamu nyine nibarangirire okhwinjira mberi ta. Eh, paka lano bano barangirire bamulamu nyine. Naye lano omusiani paka atonyererye nende bamukhwasi nyine. Oh. Shikhubaruma siye bamwakana. Lano lola bashiri okhwitsa, paka bashiri. Akhabera akarakho. Nakhale omwana mbu khutare uno. Kenya khatonye. Kenya khatonye khulashunga nende bana munenwa. Sasa abere khale. Kenya khatonye. Ana mubole butwakani bungi. Paka khunushe, paka khunushe. Kazi amakhuwa. Lekhe shimwero shibule shiokhuchinga obusie, paka banushe. Mwana, obuyanzi bumetakhanga. Paka khatonye ta. Kabisa. Omusiani mwene shibetsanga ta, sa. Yetsanga. Basa katsire, basa katsire. Mwetsa olukona. Bulama insinga kano. Ndifula ino. Khupira lwanyana. Mpaka nibakone. Ngaje naye omucheni, eh? Shiarwa ikhafuka ta. Kata nibetsa olukona, khasa bakone. Papa. Mama wanje. Ata sana esie ngoye. Abacheni banje nibakhola lano khukholekho khurie? Abacheni bolere? Bacheni shokhala nembulana bacheni ta. Baburire ne mwana. Abana khabula sana nabo bali munzu. Obola abali na. Abacheni benda khabura ano nabo. Omusiani wanje abere. Omusiani wanje ali munzu. Kwani mwamina mbu bembura nabacheni ta bali munzu? Efwe khulutsi noburambi nabacheni shokhukana ta. Abeshikhana babiri, lano khumanyire ni bamulamuyo bara. Lano abosa nibesie mbolanga. Ata khwakhaba khwakhapanga mulala khuheresia ofutare. Abosa nibesie mbolanga. Otemanga okhumina shina mtoto? Omanye shikhuelewanga ta. Mayi miaka chiosi, miaka chitsiri obolanga ori abandu bakhabura ano bano nabacheni bakhulinda. Abosa. Mtoto, olenya okhubukula efwe nga abana batiti tawe. Omuntu aburira khamba. Omusiani wefu khulindanga ano, yenjire. Bula khubala okhuchaka okhubola mbu khufuule khubula tsimoni, tsimoni. Bulula ta. Lakini papa, linda kwanza, khumukane khubira umbekha khakunda nenya ndumbashekho isimba. Ngumbukanga. Mwana ekhukora inyanga khali sina. Mukhana wanje, olenya okhukosera efise tawe. Tsia mukaroma orere omusiani mwene khubalole. Lehesi yabarere. Akhakhola afu mushini. Omwana uno yasaba omukunda. Ni ukasai. Khandi uyo yachitsunganga luno. Mwana mukhana yesi bomukunda. Nandauka. Mwana mukhana yesi bomukunda? Makulu kolumbe. Woi. Mama. Obola shina? No. Uno ni musiani wanje. Woi. Ni musiani wanje wa wikaka. Mumenye ninaye mungo muno. Khasi mbaka ndabe ndenya khumbakakho mbula uno ndabe ndenya khumenya ninaye. Omwana. Ewe ne wenyanga okhumenya omurere mungo muno, obola shina? Elesiakho, elesiakho amakhuwa kano. Babiranga uno ndenya khumenya naye. Mwanefu. Efwe okhurula khale na khale efindu nga fino fyekhola muno ta. Mwanefu onyala okhwinyola emukongo weshialo. Tongende lidala liondokha khutabaka nende abana bobo. Tawe, khonye kano, khonye. Ai! Ngao. Lolakho akharera. Lolakho akharera la. Lolakho akharera. Uno ni musiani wakhareranga. Uno babire ndenya khumenya naye. Mwana wanje. Obutare balena? Obutare. Balina batsire ena? Obutare. Ono kaburindika. Ono kaburindika, bana banje nywe. Nze mundolere khwo. Nze mulinda abacheni. Ngakano. Makhuwa ngaka. Nenyo abacheni. Mulila khukatiriranga. Kwasi khumunyola. Wazomba. Mzee. Uno niwo tsirenga okhwenda. Opeleke. Bano shibakhubirire uno khunjira eyi. Mukhwasi efeo. Uno. Uno ni musiani wanje. Sorry. Sorry. Uno mukhwasi efeo. Who are you? Mwana wanje, mana nekhulera. Mana nekhutunza, nukholera kano. Kano. Ai, ai. Mzee, mzee. Kano. Era ila bushino mzee. Mwana wanje. Ngo papa. Yani ishe ndenyanga endi mbule tsimoni abandu bano nibabula mungo muno. Efwe khulinda abacheni, khulindanga abacheni. Efwe khulinda. Nyasaye anyala okhupa lisombo mumoni mbu akhuwere omwana. Kira nakhurecheshe. Mzee, tulia, mzee, tulia, tulia. Ngakhabetsa bwikhale nabo.